Nɔví, nɛ̌ a ɖe gbɔn? A fɔ́n ganjí a? Un ɖó xó ɖé bó ja ɖɔ nú we, bɔ xó ɔ́, é jɛ ɖɔ a nǐ hǔn Biblu towe ɖo Psaume 91. É ɖɔ: Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ɖo fɔ́ngbé mɛ ɔ́, yě ɖɔ: Mɛ e hɔn yi su Mawu ajalɔ̌nlɔn ɔ́ nɔ mɔ fí ɖagbe bó nɔ gbɔjɛ́ ɖe. É nɔ gbɔ ɖo Mawu nǔbǐwúkpétɔ́ sín yɛtɛn. Nɔví, a ma yí Mawu se ǎ, a sǐ mɔ gbɔjɛtɛn ɖé ǎ. Gbɔjɛtɛn ɖě ɖe ɖo gbɛ élɔ́ mɛ, adavo a yí Mawu ɖó gbɛ towe mɛ. Bɔ nú a ka ja yí Mawu ɔ́, nɛ̌ a sixú yí Mawu gbɔn? Nú a nǎ yí Mawu ɔ́, a nǎ yí Jezu Klísu ɖó gbɛ towe mɛ hwɛ̌ cóbó ná yí Mawu. Nú